سلام علیک واجہ، ہران گپ و گال دیوان۔ بورے واجہ گوں چلبراں اڑائینتاں و لیڑوے کون بند کتاں نیشینت۔ شی واجہ پیکرما دگہ دیوانی توکا ہاں ایر کنگ بیت و بوجگ بیت و اے چلبور ہمے آپس زین ء دیم ء نیمگ ء چو کودکی ہستیں۔ چلبور ہمے مہاریں آپس ء وقتی کشتگش و گوں ہمے کودے مان ترینتگ و مردم ایر کپتگاں پہ جنگ ء۔ آ آپس چما جاہا تکان نہ وارتگی، ہما جاہا اوشتاتا۔ شیئے گوشتا آپسے گو چلبوراں اڑائینتا، ہمے مہارے کاشتگ و زینے گو، ہمے زینے کہ جتا، آپس ہنچو تعلیم داتگاں کہ نہ شتگاں۔ گڑا آپساں تا ہر کد مردمان جنگ کتا، آپس ہما جاہا اوشتاتگاں، دہ مردم پدا آتکہ او آپساں سوار بیتگاں۔ و لیڑوی ہمشیں کہ یا مہاری سادی زورتگے وہدا گوں لیڑو یہ جوکینتگش، گوں یہ داستے دوتال کتا، پدا چہ گردن پشتے ما ترینتا گوں یہ دگے داستے باستا، دوتلے بیتا داستی باستگے، شی ہمی بیتک لیڑہ سابقا۔ نہ سرت ہما جاہا کہ چون یہ مطلب شانی یہ بیتا کہ وقتی کہ ما جنگ کنیں سابقا مئے اولاک چہ آ جاہا مہ روان، جنگ کہ ہلاس بی ہر کس کہ وتی اولاکاں سوار بیت و روت۔ شانی مقصد و مراد ہمی دابا بیتا کہ اب فکر ما واجہ پولا کیا بیگوہند و ہرانیا ہاں توضیح داتگ ء ممکن ہے ہنچو بی، بل منی اشکنگا ہمی دابا بیتا۔ پچیا کہ یہ آپس ہمی دابا تعلیم داتگاں کہ ہمی مہارے گو زینا ہمی دیمہ نیمگ چو میچیو کہ آتکا راحت کی کہ دیما چو کوچے ہستنی گو ہمی کوچے ڈاگ داتگاں۔ اے آپس ہنچو ہما جاہا نہ سرتگاں، ہمے دابا گردنے اوشتاتا، ہمے دابا اوشتاتگاں، دہ مردمان جنگ کتگ، آتکگاں پدا سوار بیتگ شتگاں۔ چونکہ جنگل ما ہر جنگ توکا، کہ ہر پڑ توکا مثلاً جنگل نہ بیتا کہ آپساں گو جنگلاں بنداں۔ فکر من ہمے دابا بیتا، من دگہ دیوانی ہاں ہمے دابا اشکو، چونکہ بیگ مہند ہورانی و ماشاءاللہ سکیں زانوکے و سک چمو شرتر زان، بلے منی زانگ ہمے وڑیں۔